Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patabokapia na ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wewewa. Toma nda tarenge po ne li'na Miori nda Yesu Karitu, mai nda kata sambayang, kata dengi patulu wali ngau Ama Tua. Mai nda kata sambayang. O Mori, a mila ate dara koko, a enga na a manawara kolulua gama. Mapamalangi go manawara mu, mapamalangi domo ana rapa kaloga a wa'i na ne bina ne'e. Mori, wa'i na rapa ngga'i kamarenge na li'na lunggu limanggu. Padina ka koma ate ma ia bu ata, ia bu ata. Ngga'i na kamarenge nduwa renge kabola nggo ne li'mu, kama bondala we ate dana ma, kama pakako we til tole kama. Limanggu Ama renge matabaya ma, wo'otma nda sala bokala paraima. Oro ngarna ana mane mu, Maromba Yesu Karitu ma papenne ngge sambayang. Amin. Ole dadinggu, ne li'na Miori parenge nda ne lodo, tadeke wa'i wali buku renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we, wola we ne ndame moli. Tadeke wa'i wali surat Kira Ndandi Mema, Kejadian kawuku a 13, mata a ka-1 dukini mata a ka-7, mono mata a 14 dukini mata a 18. Na pakananu nda ne bina ne'e tadeke wa'i wali mata a ka-7na dukini mata a ka-8 bagian A. Lunggu ina ne li'na Miori nda. Lapata na dadi we ba pakangamukana ba kawisaka ata dawa rangana Abraham mono ata dawa rangana Lot. Kanyaka ina Abraham mbarana Lot: Kanda'i kana kangamuka a dadi tilu ndonga nda, yowa mono yo'u. Ole dadinggu, ia ata, ia ata wa'i pongu ngge, langko po kana sandeka we liko ngge tole kana, enga wa'i ngge bana pasele dengana ole atana. Takanyaki do, inda ina kuwa ki ata bana kadu bali we ne asele ngga'i kana moli we, lapata na wade ata na bondala karodu ka ate ngga'i ndou mando'ina. Lapata wa'i wadeka na mate ngindi e karodu ka atena mono paselena. Tiluna we bata kadu bali we ne asele, na ata atau ia ata ia ate na mbale nduwa po, na panewe nduwa po, na kadana, na kananu po ngge tole kana, pata na ngindina. Mono enga wa'i po ngge ne pa'aka wekina mbara ole ata. Ole dadinggu, pata mono ne ngindi ainana nyawe pabona na Abraham. Tiluna bana poda ngge ne a dadi mbarada ata dawa rangana mono ata dawa rangana Lot ana anguana. Ne lendena ba pakangamukana ida ata dawa rangada, orona ne mareda, pandouda, ndana tutu ke nggelarna ba dawa wa'i ndi poteda. Na kurang we mono na kalana we we'e lapata ruta pangada ranga mbembeda. Pata na bapa ama wa Abraham, bana deku ko ngge, la kana patu ko ne bapa ama wa, kana pa'aka Lot lunggu baina ko na mapande we. Takanda ina ki ngge Abraham. Na pabening kia po ngge ne parada, inda pi'a ida ranga mono poteda. Kanyaka Abraham na patuka wi Lot ngga'i kana pende ulu we ne mareda wuku na pambeina. Bane nda pambeina Lot nyawe patora na nya. Abraham na pende we bana parada ka wekina. Mono ndana patu ke pandou utu kanuwa dengana. Lapata nya na pande ngge apa we ne pambeina Lot. Na Abraham na wola we ne tuba pandame moli denga. Alouka na pabening kiana wali wade-wadeka. Ole dadinggu, ole atanda, ba anananda Mori. Mainda ne ito kata wola kai we ne atuba pamoli ndame denga. Alouka na pabeningna wali wade-wadeka. Ne nyawe pateki na Karitu. Ne ito ba mangewa lawanda mono ba meiwanda ne pontana. Lende na ne tolekanda ngaraduka na ata na podangge ne moli ndame sorgawi lunggu paina. Mainda kata waingge poesi dakotanda. Kata wola we ne moli, pamoli pandame denga. Kata padu matangge ne tutuna ole ata piana. Amin. Mainda kata sambayang. O Mori, marenge bago e li'mu. Tuluma, ngga'i nagu kama pakako we. Kama dadi ko we til tole kama ne same ata pia, ka enga kunge ba makarawa we ne moli ndame tilu donga ma, tilu tole kama ia bu ata, ia bu ata, bangge nge nyangge pandouma papabiliwa aina. O Mori, limanggu, renge ki matabaya ma, wo'otma nda sala bokala paraima. Oro ngarna ana mane mu Maromba Yesu Karitu, a mate lumu denga maga, a ya maga moli ndame. Amin. Ole dadinggu, nduka kina ne li'na Miori parenge nda ne lodo, nda bula kangge like we, subscribe we mono pangindi ge paratu ngge mbara ole nda wadeka, oro ainana tawa dana bana mono tamarenga denga bangge ne YKB Sumba, bata talara ngge ne li'na Miori nda Maromba Yesu Karitu. Maringina.